Hai ua série de bielhas capielhas penduradas de las faias de las Arribas que parécen haber sido custruídas subre antigos sítios de cultos paganos. Son eisemplos las capielhas de San Juan de las Arribas, de Santo Andrés an Cércio, de Santo Albino an Bila Chana, de San Paulo an Sendin ou de San Fagundo an Ruolos. La capielha de San Paulo queda ne l termo de Sendin, mesmo al pie de l riu, mui acerca de la debison cul termo de Picuote. Trata-se dua capielha que yá solo hai un sbarrulho, mas adonde inda se bei nua de las piedras la era de 1495. Puls achados alhá feitos, todo andica que la capielha tenerá sido feita an riba de cousas mais antigas. L chamadeiro San Paulo yá aparece cumo Ermida de San Paulo an 1684, nun decumiento que se chama la demarcaçon de l termo de Picuote, que stá ne l Tombo dos Bens da Comenda de Algoso. Hai ua lienda an Sendin subre l roubo de la campana de la ermida de San Paulo, roubada puls spanholes de Penilha, i tamien subre l atrabessamiento de l riu Douro nas pelegrinaçones de Cumpostela. Acerquita desta capielha fui ancuntrado l mais antigo achado de la preséncia houmana ne l termo de Sendin i mesmo an to l Praino Mirandés. Uas pieças líticas talhadas an sílex, que l'arqueóloga specialista an pré-stória de l Praino Mirandés, Maria de Jesus Sanches, atribui a quemunidades de caçadores-recoletores de l Paleolítico, anteriores al 10.º milénio antes de Jasus Cristo. Eiqui neste chano subreponen-se muitas camadas de cibilizaçones i stória, i inda eiqui ye besible la capielha mediebal an ruínas. Antigos pelegrinos an biaige para Santiago de Cumpostela, cansados de la longura de l camino, mas firmes na fé que ls mobie, talbeç tubíssen çcansado eiqui para ganhar fuorças que ls lebássen a la cuncretizaçon de la sue custosa promessa. De l'abandono de la capielha cúntan-se bielhas liendas de culuobras gigantes cun cabeleira preta na cabeça. Al redror de la capielha, bielhas oulibeiras i pequeinhos patacones amóstran-mos inda frescas las pisagadas d'homes i mulhieres que até la purmeira metade de l seclo 20 buscában eiqui magros sustentos. L riu, única fuonte d'auga permanente, fui l brício cun braços arribados i protetores que biu chegar i que acolhiu ls purmeiros homes que por eiqui passórun i por eiqui se passeórun. Mirando a nordeste, yá ne l termo de Picuote, bemos l Picon de l Diabo, oupunindo-se cumo ua muralha granítica, hirta i amponente sentinela, a que l riu benciu quando le quijo strangular la passaige, mas esso yá fui hai mais de 5 milhones de anhos. Eilhi se guárdan mitos mui antigos, i a la punta de riba, mesmo na cucruta, cumo se dun nial de águilas se tratasse, aqueilha peinha acolhiu l bielho castro de l Picon de l Diabo. I ye muita cousa junta para nun ligar nada a esto.